Tamasa, amang mapur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Iba sermon ajanga asenok temoatsü angutsü, pei pei kidang laptop, computer aser mobile lapoker reprangdang, Tsüngremer taochi temoatsü asenok tenangde sarasadema mana atadi, de tamasa ibaji ayongzüker. Tanela raraba sübutsü akanga yanglushiba, building a stronger spiritual immunity, onük nung ajemdaker külen, tanü yangi Tsüngrem o tatsüka asenok den lemsatepner. Coronavirus second wave agi asenok taküm nung tetsübu tuluka bena arutsüogo. Aser uncertainty ka bena arutsüogo. Kodang kechi ataloktsü asenoki memetetba mapang ka iba pandemic-i bena arutsüogo. Aser iba pandemic agi asenok ya meimchir ka danga ta asübaji ano talidang jangjashidaktsür. Takar sang, tulur sang, tilar sang, mashi malurtem sang, tashirtem sang, ajak kasasa jenjangi iba pandemic-i bena arutsüba tatem nung asenoki angateter. Iba pandemic-i asenok lem challenges aika dang bena arutsür. Kidang kibong nung timtem khuret, tasüba lendong, item ajakji bena arutsür. Anungji the pandemic is pushing us to the edge. Aser taküm kibong nung timtem aika dang agütsüba asenoki angur. Anungji tejen mapang to asenoki yongya süter. Kodang arutsü na, tamang timla nung asenoki atar. Saka iba mapangji Tsüngremi dang metet. Coronavirus arur külen physical immunity ya kangasa tongtibang kümogo. Iba physical immunity yanglushitsü asoshi, akanga yanglushitsü asoshi, mozü mora ajir, supplement ajir, aser yamaji chiyungtsü tapu jenti ajir. Iba physical immunity akanga yanglushitsü asoshi itemji asenoki anep alua achir. Mesenjaki, corona mesenjaki asenok memeneptsü asoshi, aser corona mesenjaki asenok nem tashidak magütsütsü asoshi item ajakji inyaker. Iba amaji tangba tensa nung ya tanela raraba sübutsü, spiritual immunity, yanglushitsübaji kanga dang tenüngdaktsü lir. Tamanger shiai iba tanela raraba sübutsüji yanglutsübaji kanga dang tenüngdaktsü. Coronavirus amaji alima nung tanela mesen aika dang senzüdaki. Mojing, par teloktem, temenen tanelatem senzüdaki. Aser iba jagi asenok raksadaktsütsü meranger. Asenok corrupted kümdaktsütsü meranger. Aser asenok mashileni anitsü meranger. Temeneni asenok ashiokdaktsür. Aser züba zülema kümdaktsür. Aser iba mapang nungji temenenji aita asenok taküm nung mapa tamajung aika dang inyaker aser asen taküm raksadaktsür. Anungji ang, tamanger shia taküm nung iba tanela raraba sübutsü, spiritual immunity ya akanga litsübaji kanga dang tongtibang. Iba tanela raraba sübutsü, jakyang mojingi yokba temenen mapatem aser tasatem ajakji koktettsü. Anungji temeim adianutem, tanela raraba sübutsü, spiritual immunity ya tamanger taküm shia nung akang akanga yanglushitsübaji kanga dang tenüngdaktsü. Asenoki tanabuba Corinth 4:4 ji kodang reprangdangdir, Pauli iba lima tsüngrem ka indang asenoki shia angutsü, the god of this age. Aser iba tsüngrem yagi osang tajung tesangwa mangudaktsütsü asoshi nisung tekolak shisatsü tenük pokdaktsür ta pai zülua lir. Aser iba mopungbaji, iba tashiji alima nung senzüdaki. Ephesia 2:2 nunga shia lir, anüngtu mopung aliba chuba tashi, the prince of the power of the air, zülua angutsü. Aser iba tashi jagi tashi mangaba chirtem madak yimsü aser ta shia angutsü. Item temenen tanelatem, mesüra spiritual viruses temji alima sünga lir, aser parnok kanga dang aritepa mapa inyakdaki. Satan aser pa teloktem iba ama aritepa mapa inyakba mapang nung, asenok tamangertem tanela raraba sübutsü, spiritual immunity ji tashi ita melira bangla, parnoki asenok azüktsü, aser asenok alena adoktsü. Anungji tanela raraba sübutsüji akanga yanglushitsübaji kanga dang tenüngdaktsü. Tanela kümzüka alibaji, mesüra tanela kümzüka alitsübaji, tamanger asoshi tongtibangtiba nükjidong. Alirongsen asang, property asang, item ajakji kümzüka wazüka yutsü Khristai mesayur. Saka tanela taküm, kümzüka alitsübajibo Yisui ibaji sayur. Anungji tanela raraba sübutsü asenoki akang akanga yanglushitsübaji kanga dang tenüngdaktsü. Asenoki laishiba nungi tangatetba kar agizükdi. Koma aser asenoki iba tanela raraba sübutsü, spiritual immunity ji akang akanga yanglushitettsü. Laishiba nungi tangatetba kar reprangdi. Mezüngbuba nung, tanelar yimya nung aliba ajanga, aser tanelar yimya indang bilemba ajanga, tanelar raraba sübutsüji akanga yanglushiteter. Those who live in accordance with the Holy Spirit develop a strong spiritual immunity. Rom 8:5, 6 nungji yamai zülua angutsü. Kechiyong, shiri nisunger yimya ama alir, parnoki nisunger yimya indang bilemer. Saka shiri tanela yimya ama alir, parnoki tanela yimya indang bilemer. Kechiyong nisunger yimya indang bilemba ji tasüba lir, saka tanela yimya atenba ji taküm aser tesünep lir. Kechi nung asen shisatsü aser tebilemba temulung agütsür? Where do we focus our thinking and mind? Pauli asüngdangbaji ibaji lir. Kechiaser, kechi nung asen shisatsü tekolak tebilemba temulung agütsür? Iba amaji dang asenok takümji akümer aser iba amaji asen takümji jajateter. Temeim amangba purtem, nisunger yimya nung dang jajaba agi, mesüra bangla nisunger yimya nung dang inyaksangshiba agi, taküm nung asenoki iba tanela raraba sübutsü, spiritual immunity ji asen taküm nung malir, mesüra bangla tashi miti dang alir. Alimar yimya nung dang asenok litetba agi, alimar yimya nung dang bilemba agi, iba tanela raraba sübutsü asenoki yanglutsü mebilemteter, mesüra bangla asen taküm nung ibaji meyangluteter. Aser kodang tashi miti, tanela raraba sübutsüji tashi miti lidir, mojingi idangji asen taküm nung mapa inyaktettsü. Anungji temeim adianutem, asenoki tanela raraba sübutsü akanga yanglushitsü atema, tanelar yimya ama alitsü kanga nüngdaker. Tanelar yimya nung jembitsüla, tanelar yimya nung inyaksangshitettsüla, aser tanelar yimya nung jajatsübaji kanga dang tenüngdaktsü. Tanabuba nung, tanelar discipline maintain asüba ajanga, tanelar raraba sübutsüji akanga yangluteter. Following spiritual discipline builds a strong spiritual immunity. Physical exercise agiba ajanga, asen alishi temang immune system ya tashi taitba kümdaktsür. Aji asenoki meteta lir. Iba amaji tanelar discipline, tanela nung tazükba amshiba ajanga, tati süka agi sarasademba, lungmia fasting akimba, ibaji tatok meshiba, tekülem akiba, Tsüngrem o zünga pa den tesendaktep tajung ayuba, Tsüngrem anasa litetba, Tanela Temeshi süngjang, tanga jajatetba taküm. Galatia 5:16-26 nungji kanga junga ibabaji shia lir. Item ajakji asen taküm nung benshitetba ajanga, maintain sütetba ajanga, tanela raraba sübutsüji akang akanga yanglushitettsü. Physical exercise mali muscle ji meyanglutetba amaji, temeim adianutem, spiritual discipline mali tanela raraba sübutsüji asenoki meyanglushitettsü. Richard J. Foster, pa ya theologian ka lir, pa yamai shia lir: The desperate need today is not for a greater number of intelligent people or gifted people, but for deep people. Pai shinübaji, ao, intelligence aliba nisungji nüngdaker. Sempet aika moatsüba nüburtemji nüngdaker. Saka tang mapangba nung ya nüngdakbaji, tongtibangtibaji, tanelar sübutsü semer litetba taküm. Mesüra bangla tanela discipline nung litetba takümbajiang tongtibanga aser nüngdaker ta asübaji pai shisema lir. Temeim adianutem, tanela raraba sübutsü akang akanga yanglushitettsü asoshi, tanela discipline, ne taküm aser kü taküm nung benshitsübaji kanga dang tongtibang. Iba discipline kaji meliang, asenoki tanela raraba sübutsü, spiritual immunity ji meyanglutettsü. Temeim adianutem, tanela raraba sübutsü, spiritual immunity indang jembidang, temenen indang mejembi iba onükji tapensa masütsü. Mezüng Johan 5:1 nung shia lir, Yisuji Khrista ta shibai amangdir, pa Tsüngrem nungi aso. Ano 18 nung, kasa tapu tokong 18 nung Johan-i ashir, shibasa Tsüngrem nungi aso, pai temenen maneni mebenshir ta zülua angutsü. Shibaisa Yisuji Khrista ta amangdir, parnokji Tsüngrem nungi aso. Temeim amangbaburtem, na aser ni ya Tsüngrem nungi aso, kechiaser asenoki Yisuji Khrista ta agizüker aser amanger. Aser yimya agi, iba amala nisung jagi, Yisuji Khrista ta amangtetba nüburtem jagi, temenen maneni mebenshir ta Laishiba nung zülua lir. Saka tesasazükaji, asenoki aiben temenen jagi dang asen takümji alenbanger, maneni dang item temenen mapatemji benshia dang aor. Anungji yangi problem ka lir. Yangi problem ka lir ta asübaji asenoki angateter. Liver problem, temesen problem ya atalok dang, mesüra nisung ka nung iba temesen problem ji alidang, timla kabo lir ta asenoki jembir. Kechiaser temesen nungji portion tila ka nanga junga lir bangla, aser shirangsang jagi pa aji ajemba azü ka litetra bangla, iba temesen health ji tajungba tajungba akümer ta asenoki jembir. Temeim amangbaburtem, asenoki koiben temenen menar, asenoki temenen yinzü metokdangra bangla, tanela raraba sübutsüji kodanga tashi ita makümtsü. Spiritual immunity tashi ita kümdaktsütsü asoshi, temenen menaba yinzü, mesüra bangla temenen maneni benshiba yimyabaji asenoki indoktsüla, aji kanga dang tenüngdaktsü lir. Temeim amangbaburtem, tanü tensa nung spiritual discipline katetba tamangertem nüngdaker. Temenen nungi pila litetba tamangertem nüngdaker. Tanela yimya nung jajatetba tamangertem nüngdaker. Tanela yimya nung litetba, jembitetba, inyak sangshitetba tamanger ka tanasüng nüngdaker. Kechiaser item tamangertem jagi dang, tanela raraba sübutsü, spiritual immunity ji parnok taküm nung yanglushitettsü. Arungma, tanela raraba sübutsü, spiritual immunity, talidang akanga yanglushir külen, mojingi aser par teloktemi, temenen talenatemi, asenok aputsü merangba, asenok tsükdaktsütsü merangba nungi jenpua kümzüka lidi arung ta iba o tasüka jagi amangbabur ajak ayongzüker. Tsüngremi tangashi maneni moajang. Sarasademer. Temeshi tianglo taküm Tsüngrem, tamanger shia taküm nung, mojingi mapa inyaktsü meranger, mojingi adidangtsü meranger, mojingi onok taküm raksadaktsütsü meranger, saka tanela raraba sübutsü, spiritual immunity, akang akanga yangluteta lir bangla mojingi kecha onok taküm nung minyaktettsü ni. Anungji tamanger shia taküm nung iba ya yanglutettsüsa, akanga yanglushitettsüsa, nai onok nem tashi tasen ka agüjang mano ta na nungi taochi temoatsü mishia, item ajak mojinger sentong nungi jenpua kümzüka litetba aser tanela raraba sübutsü akang akanga yanglur jajatetba tamanger taküm ka südakjang ta Tsüngrem dang taochi mishia sarasademer, saka Oba, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.